L'Italia unita, sogno del Risorgimento italiano. Dopo il fallimento dei moti carbonari del 1820 e 21. Ed il fallimento dei moti carbonari del 1831. Dai! Rivolta! Rivolta! Moti, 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 spagheti, pastasuta, ajo e ojo, pomodoro e basilico, carbonara! Ma moti, rivolta, moti carbonari, moti carbonari, moti carbonari. Cosa? Ma ti vol? No, no. No ti vol, no. So pien. Masa, xe masa, xe masa. Più picoli, masa, Masini, Masini! Rivolta, moti carbonari, Masini, Masini, Masini ga fondà, Masini ga fondà, ga fondà ea bambina, ea signorina, giovine, giovine, giovine. Eora, moti carbonari, Masini ga fondà ea Giovine Italia! Giovine Italia! 5 maggio 1860, i Mille sono pronti a salpare da Quarto. Fioi, stè calmi, stè calmi, andè dentro pian, andè dentro pian, che gavemo solo sti do piroscafi, che no i spachemo, va ben? Dai. Ti, movite, dai. Dai, ti, movite, fa sto anuncio, dai. Dai, che xe sponsor, sa. Sì, go capìo, dai. Garibaldini, i piroscafi dei Mille sono stati gentilmente offerti da Raffaele Rubattino, Armeria Navale Raffaele Rubattino, sponsor ufficiale di Garibaldi. Garibaldi, Garibaldi, ma parché ti te ga tajà la barba? Par darme un toco più giovanile, no, fioi, ti ga visto, cavà via tuto. Ti vol che vada sempre in giro co chea musana dea miseria, come che fa Camillo Benso conte di Cavour? Garibaldi fu ferito, fu ferito ad una gamba. Garibaldi, Madona, dai, dai, Garibaldini! Ma ti ga finìo? Oh, dai, scherza. Dai, scherza. L'Armeria Navale Raffaele Rubattino piace andare a segno anche nel mondo della moda. L'Armeria Navale Raffaele Rubattino ha offerto le vostre 1000 camicie rosse. Ah, nega, dai, nega, dai, stè qua. Infati, te go dito, me racomando, el giorno dea partensa metite a camisa rossa, che xe sponsor. Ti: "Sì, sì, sì." Ti xe rivà co a camisa verde. E va ben, cosa ghe xe? Cosa ghe xe? Scolta, za ti parli in dialeto, va ben? Ogni volta che se diseva: "Garibaldi, ndemo unificar l'Italia, ndemo conquistar la Sicilia", ti: "No, dai, ma parché, fioi? Ma no stemo ben qua, cusì?" Mi? Mi? Ma quando mai? Partimo e ti te meti a camisa verde, e alora ti xe dea Lega. Mi dea Lega, no. Ti xe dea Lega. No, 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 scolta, stamatina me also, che faso: "Mama, ea camisa rossa, quea che gera a pie del leto, dove xea? Go da metermea parché go da ndar a unificar l'Italia." La me fa: "Ah, credevo che a fuse sporca, no savevo, go fato na machinada." Ah, sì. Vado a veder. No xe deventà tuto rosa? Cosa xe che me meto, rivo co la camisa rosa, cusì me ride drio tuti st'altri 998. Va ben. Bravo. E alora vardà queo che gera in armadio, e l'unica roba decente gera sta camisa verde. Va ben, va ben, dai, dai, spieghighe el viajo, spieghighe el viajo, dai. Alora, fioi, partensa da Quarto el 5 de magio, ok? Calma, calma. Alora, pranzo al saco. Porteve paneti, latine, bire, queo che volè, tuto queo che ocore, ok? Me racomando, porteve i K-Way, i K-Way. Poi, sosta, prima sosta a Talamone e fasemo a magnada! Prenotasioni ristorante Al Cacciatore togo mi dopo, qua da drio. Dai. Dopo, arivo a Marsala l'11 magio. Me racomando che no se fasemo riconoser subito. Par no perderse, mi tegnarò un ombreto verto, va ben? Bravo. Cusì savè dove che so, va ben? Sì. Garibaldi, se pol saver altre date del tour? Sì. Sì, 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 eora speta, deso te digo. Semo el 15 magio a Calatafimi, el 27 semo a Palermo, e dopo gavemo altre situasion verte qua. So drio spetar na conferma pal 20 luglio a Milazzo, i ga ancora da confermarme però sta data. Ghe xe altre domande? Volevo dir, Garibaldi, te go visto su a carta da mie, ma ti xe più beo dal vivo. Grasie, grasie, vecio. Par forsa so più beo dal vivo, queo su a carta da mie xe Giuseppe Verdi. Comunque, vecio, bevi queo che ti vol, va tranquilo. E adeso podemo ndar dentro, dai, veoci che ndemo! A proposito, fioi, l'ultima roba, adeso che me ricordo. Co semo a bordo, me racomando, no stè cominciar coi cori de montagna, va ben? Che quei me fa miseria, ok? Dopo, se ghe xe qualchedun che vol contar barzeete, va ben. Però me racomando, che no sia barzeete sporche, ok? Tuti insieme! Garibaldi, alé!